ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܟܪܙܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪ̈ܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܡܢ ܦܘܫܩ̈ܐ ܘܬܫܥܝ̈ܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܕܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ ܬܒܝܠܝܬܐ. ܒܬ ܫܟܪܢ ܠܡܪܝܐ ܒܟܠܗ ܠܒܝ، ܘܒܬ ܗܩܢ ܟܠܗ ܥܓܒܘܝ̈ܬܘܟ ܝܐ ܒܒܝ. ܒܬ ܚܕܢ ܘܒܬ ܦܨܚܢ ܒܝܘܟ ܘܒܬ ܙܡܪܢ ܫܡܘܟ ܥܠܝܐ. ܒܕܝܪܬܐ ܕܕܫܡܢ̈ܝ ܠܒܬܪܐ، ܟܐ ܬܪܩܠܝ ܘܬܠܩܝ ܡܢ ܩܡܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܣܒܒ ܥܒܕ ܠܘܟ ܕܝܘܢ̈ܝ ܘܕܘܝ̈ܝ، ܘܬܒ ܠܘܟ ܥܠ ܟܘܪܣܝܐ ܘܕܝܢܘܟ ܒܙܕܝܩܘܬܐ. ܐܡܝܢ. ܡܙܡܘܪܐ ܕܬܫܥܐ. ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܠܟܠܘܟܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ ܐܝܟܐ ܕܝܬܘܢ. ܟܕ ܥܕܢܐ ܕܚܘܪܙܢ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܒܚܕܘܬܐ ܒܠܒܐ ܚܕܝܐ ܩܕ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܫܚܕܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܡܝܬܘܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܒܬܘ̈ܬܘܟܘܢ ܐܝܟܐ ܕܝܬܘܢ، ܘܟܠܢ ܓܘ ܗܘܙܘܪܐ ܕܡܪܢ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ، ܘܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܘܦܪܦܘܠܐ ܒܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܩܕ ܗܘ ܗܘܝ ܡܗܕܝܢܐ، ܡܠܦܢܐ، ܡܢܚܣܢܐ، ܘܗܝܪܢܐ ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܩܕ ܦܪܡܝܚ ܘܩܕ ܦܠܚܚ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܝܘܡܐ ܩܕ ܫܡܥܚ ܐܠܗ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܢ ܐܣܒܒ ܕܐܝܬܠܢ، weapons ܕܐܝܬܠܢ، ܩܕ ܥܒܪܚ ܓܘ ܕܗܘ ܦܠܫܐ ܪܘܚܢܝܐ. ܡܘܕܝ ܦܠܫܐ؟ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܐܢ ܕܝܘܚ ܐܚܢܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܘܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܓܢܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܒܒܢ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܦܠܫܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܘ ܦܪܝܫܘܗ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܦܠܫܐ ܕܚܕ ܕܫܡܢ ܩܕ ܣܛܢܐ declare ܥܒܝܕܘܗ ܝܠܗ ܐܗܐ ܦܠܫܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܠܗܐ. So ܐܗܐ ܦܠܫܐ ܕܣܛܢܐ ܡܢ ܐܠܗܐ ܐܝܬܢ. ܘܐܢ ܕܝܘܚ ܐܚܢܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ، ܝܘܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܠܫܐ. So ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܐܡܪ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܠܫܐ، ܝܥܢܝ ܡܓܕ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܚܕ ܒܪܘܢܐ ܫܪܝܪܐ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܠܝܬܢ ܚܕ ܪܓܐ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܗܘܝܐ ܡܢ ܡܪܗ. ܘܐܢ ܡܪܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܓܘ ܦܠܫܐ، ܗܘ ܪܓܐ ܛܒܐ ܒܬ ܗܘܐ ܓܘ ܦܠܫܐ. ܣܒܒ ܟܠ ܐܢܫܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܒܘܫ ܓܝܪܐ ܗܘܐ، ܐܝܓܗ ܕܐܠܗ ܒܐܬܝܐ ܓܘ ܦܠܫܐ؟ ܝܠܗ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܟܠܝܐ ܟܣ ܕܗܘ ܓܘܪܐ ܕܦܠܫܐ. ܐܢ ܗܘ ܓܘܪܐ ܕܦܠܫܐ ܝܠܗ leader ܕܦܠܫܐ، ܟܠܝܐ ܝܠܗ ܦܠܫܐ، ܟܠ ܕܝܢܐ ܩܘܪܒܐ ܡܢܗ، ܐܠܗ ܒܘܫ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܓܘܠ̈ܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܠܗ. ܗܕܟ ܝܘܚ ܐܚܢܢ ܕܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܘܥܒܪܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܠܫܐ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܗܠܒܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܪܓ ܝܕܥܚ ܒܕܐܗܐ ܦܠܫܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܣܛܢܐ ܝܠܗ ܦܠܫܐ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܩܡܘܕܝ ܐܚܢܢ ܥܒܪܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ؟ ܡܢ ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܟܐ ܒܥܝ ܠܢ. ܐܠܗܐ ܐܝܬܠܗ ܗܘ affection ܩܕ ܡܝܬ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪܢ. ܣܛܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܝܘܚ ܛܝܡܢ̈ܐ ܟܣ ܐܠܗܐ ܘܟܐ ܒܥܝ ܠܢ. ܩܕ ܥܓܙ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܟܐ ܒܥܝ ܡܛܝ ܐܠܢ ܘܥܓܙ ܠܢ. So ܓܪܓ ܗܘܚ ܨܠܝ̈ܐ، ܡܟܣܣ ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܕܢܬ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܓܪܓ ܗܘܚ ܗܫܝܪ ܘܚܙܚ ܡܘܕܝ ܐܣܒܒ ܐܝܬܠܢ ܐܚܢܢ ܩܕ ܦܠܫܚ ܐܗܐ ܦܠܫܐ ܪܘܚܢܝܐ ܩܕ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ. ܢܚܡܝܐ، ܢܗܡܝܐ ܩܕ ܒܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܢܗܡܝܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ، ܢܚܡܝܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܢܝ ܠܗ ܐܘܪܫܠܡ، ܘܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܟܠܗ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܗܡܘܢܐ ܒܐܠܗܐ، ܬܝܡܘܢ ܡܘܕܠܗ ܒܢܚ ܠܗ ܐܗܐ ܗܝܟܠܐ ܕܐܠܗܐ ܘܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܢܐ ܕܣܛܢܐ ܘܒܢܘܢ̈ܐ ܕܣܛܢܐ ܘܚܝܠܘ̈ܬܐ ܕܣܛܢܐ، ܐܘܦ ܐܢܝ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܬܝܡܘܢ ܡܘܕܠܗ ܡܟܠܝܚ ܠܗ ܐܗܐ ܒܢܝܬܐ ܕܐܘܪܫܠܡ ܕܝܠܗ ܒܢܝܘܗ ܢܚܡܝܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܗܘ ܦܠܫܐ ܕܝܢ ܕܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܝܟܐ ܕܒܥܝܚ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܓܪܘܣܚ ܠܗ، ܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ ܒܢܚ ܠܗ، ܒܬ ܗܘܐ ܦܠܫܐ ܪܘܚܢܝܐ ܡܢ ܒܝܫܐ ܘܚܝܠܘ̈ܬܗ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܗܐ ܫܘܠܢܐ ܕܐܚܢܢ ܒܘܠܐ ܠܗ ܩܡܘܗ، ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܕܒܥܝܚ ܓܪܘܣܚ ܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܓܪܓ ܗܘܚ ܗܫܝܪ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܚ ܕܐ ܦܠܫܢ ܪܘܚܢܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܒܣܪܐ ܘܕܡܐ. ܐܗܐ ܦܠܫܐ ܕܣܛܢܐ ܡܢ ܐܠܗܐ ܐܝܟܐ ܝܠܗ؟ ܝܕܥܝܬܘܢ ܐܝܟܐ ܝܠܗ battlefield؟ ܝܥܢܝ ܗܝ ܐܪܥܐ ܕܝܠܗ ܦܠܫܐ ܓܘܗ، ܝܠܗ ܓܘ ܬܚܡܢܝ̈ܬܢ، ܓܘ ܡܘܚܢ، mind ܕܝܢ. ܬܡܐ ܝܠܗ ܐܘ ܦܠܫܐ. ܣܒܒ ܣܛܢܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܩܢܝ ܠܢ، ܐܝܓܗ ܕܒܩܢܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܬܚܡܢܝ̈ܬܢ ܘmind ܕܝܢ، ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܒܕܗܝ ܐܘܪܚܐ ܡܛܝ ܐܠܢ ܘܩܪܒܢ ܠܢ ܟܣܠܗ، ܘܗܕܟ ܩܢܝ ܠܗ ܪܘܚܢ ܩܕ ܐܙܠ ܗܠ ܕܗܘ ܡܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܡܢ ܕܗܘ ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ ܕܐ ܝܗܒܠܢ ܝܠܗ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܩܐ ܗܝܪܢܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܟܠܚ ܕܪܩܘܒܠ ܕܣܛܢܐ ܕܝܠܗ ܓܪܘܒܐ ܗܡܫܐ ܓܪܫ ܠܢ ܬܡܐ. So ܐܗܐ ܦܠܫܐ ܓܘ ܡܘܚܢ ܝܠܗ، ܘܒܬ ܐܬܚ ܚܙܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܠܫܐ ܩܡ ܟܠ ܡܢܕܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܗܠܒܬ ܐܚܢܢ ܒܬ ܐܬܚ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܩܡ ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܓܗ ܕܦܠܫܐ ܗܘܐ، ܓܪܓ ܕܝܕܥܚ ܡܢܝ ܝܠܗ ܕܫܡܢ. ܕܫܡܢܐ ܟܪܝܘܬܐ ܝܠܗ ܣܛܢܐ، ܩܕ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢ ܡܠܐܟ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܘܐܝܬ ܠܗ ܚܝܠܐ. ܣܛܢܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܝܠܐ ܩܕ ܐܡܪܚ ܐܠܗܐ ܦܨܠ ܠܗ ܡܢ ܒܝܫܐ ܘܚܝܠܘ̈ܬܗ. ܐܝܬ ܠܗ ܚܝܠܐ ܘܐܝܬ ܠܗ ܐܘܦ ܗܘܢ ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܓܢܗ ܩܕ ܦܠܚܐ ܝܢܐ ܡܢܗ ܩܕ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܚܝܠܐ. ܐܗܐ ܣܛܢܐ ܥܠܕܝܢܐ ܝܠܗ ܘܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܐܝܬ ܠܗ، ܦܢܕܢ̈ܐ ܝܠܗ ܩܕ ܕܐܟܝ ܡܛܝ ܘܕܐܟܝ ܩܢܝ ܠܢ ܩܐ ܓܒܗ. So ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܓܪܓ ܕܝܕܥܚ ܡܢܝ ܝܠܗ ܕܫܡܢܢ، ܒܕܐܟܝ ܝܠܗ ܣܛܢܐ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܬܪܝ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܣܒܒ ܕܝܠܗ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܗ. ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܐܦܣܝ̈ܐ ܒܬ ܚܙܚ ܩܦܠܐܘܢ ܕܐܫܬܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ10 ܐܡܪܚ ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ20. ܐܢܐ ܓܪ̈ܓܐ ܡܒܣܡܐ ܠܘܟܘܢ ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܐܚܪܢܐ ܟܪܝܘܬܐ ܕܝ ܩܪܚ ܠܗܘܢ ܩܕ ܚܙܚ ܓܘ ܕܐܢܐ ܓܪ̈ܓܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܡܕܘܝܢ ܝܠܗ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܦܠܫܢ، ܡܢ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܘܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܢ ܐܣܒܒ ܕܐܝܬ ܠܢ، ܐܢ weapons ܕܐܝܬ ܠܢ ܐܝܟ ܗܡܢܢ̈ܐ ܓܪܓ ܕܗܘܚ ܟܘܟܒܢܗ ܓܢܢ ܒܕܐܢܐ ܟܟ̈ܐ ܩܕ ܟܠܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܠܫܐ. So ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܪܬܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܚܝܠܢܘܢ ܒܡܪܢ ܘܒܙܪܒܐ ܕܚܝܠܗ، ܠܒܫܘܢ ܟܠܗ ܟܟ̈ܐ ܙܝܢܐ ܕܐܠܗܐ ܩܕ ܡܨܝܬܘܢ ܟܠܝܬܘܢ ܩܡ ܦܢܕܐ ܕܣܛܢܐ. ܣܒܒ ܦܠܫܢ ܚܙܝܡܘܢ ܠܐܟܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܦܠܫܢ ܠܐ ܝܠܗ ܥܡ ܪ̈ܫܢܐ، ܡܚܠܝܬܐ، ܦܠܫܢ ܠܐ ܝܠܗ ܥܡ ܕܡܐ ܘܒܣܪܐ، ܐܝܢܐ ܦܠܫܢ ܝܠܗ ܥܡ ܪ̈ܫܢܐ ܘܫܘܠܛܢ̈ܐ ܘܥܡ ܪ̈ܪܘܢܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܕܚܫܟܐ ܘܥܡ ܚܝܠܘ̈ܬܐ ܪ̈ܘܚܢܝܐ ܕܒܝܫܐ ܕܘܟܢܐ ܫܡܝܢܝܐ. So ܐܘܐ ܝܠܗ ܦܠܫܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܗܡܫܐ ܬܟܪܝܬܘܢ ܩܐ ܗܕܟ ܠܐ ܝܠܗ ܙܚܡܬ ܕܒܥܝܚ ܩܐ ܕܫܡܢܢ، ܐܢ ܬܚܡܢܚ ܒܕܐܗܐ، ܣܒܒ ܡܨܚ ܒܥܝܚ ܩܐ ܕܫܡܢܢ ܐܝܓܗ ܕܝܕܥܚ ܦܠܫܢ ܪܘܚܢܝܐ ܝܠܗ ܘܠܐ ܝܠܗ ܗܘ ܕܫܡܢܢ ܒܣܪܢܐܝܬ ܕܪܩܘܒܠܢ، ܐܝܢܐ ܣܛܢܐ ܡܥܒܘܕܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܘܝ ܚܪܒܐ. ܩܐ ܗܕܟ ܦܠܫܢ ܝܠܗ ܡܢ ܕܐܢ ܚܝܠܘ̈ܬܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܒܣܪܐ ܘܕܡܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܐܡܪܐ ܠܒܫܘܢ ܟܠ ܙܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܐܣܒܒ ܕܐܠܗܐ ܩܕ ܡܨܝܬܘܢ ܟܠܝܬܘܢ ܐܝܡܢ ܕܐܬܝ ܝܘܡܐ ܕܒܝܫܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܕܗܘܝܬܘܢ ܥܒܝܕܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܟܠܝܬܘܢ، ܒܣ ܟܠܝܡܘܢ ܗܕܟܐ. ܡܘܕܝ؟ ܚܠܘܨܘܢ ܚܨܘܟܘܢ ܒܫܪܪܐ، ܠܒܫܘܢ ܫܪ̈ܝܢܐ ܕܙܕܝܩܘܬܐ، ܐܩܠܬܘܟܘܢ ܚܠܝܨܐ ܗܕܟܐ ܕܡܨܝܬܘܢ ܡܟܪܙܝܬܘܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܫܠܡܐ. ܥܠ ܟܠܗ ܐܢܐ ܫܩܘܠܘܢ ܡܛܠܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܩܕ ܒܝܗ ܡܨܝܬܘܢ ܡܟܡܘܠܐ ܟܠܗ ܓܝܪܐ ܠܗܝܐ ܕܒܝܫܐ ܘܚܝܠܘ̈ܬܗ. ܘܠܒܫܘܢ ܨܢܘܪܬܐ ܕܦܘܪܩܢܐ ܘܣܝܦܐ ܕܪܘܚܐ ܕܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܨܠܝܡܘܢ ܒܪܘܚܐ ܒܟܠ ܙܒܢܐ ܘܒܟܠܗ ܨܠܘ̈ܬܐ ܦܪܦܠܝܬܘܢ ܗܕܟܐ ܩܕ ܗܘܝܬܘܢ ܒܥܒܕܐ ܒܟܠ ܚܡܠܬܐ ܪܥܝܫܐ ܘܦܪܦܘܠܐ ܒܟܠܗ ܩܕܝܫܐ. Okay. ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܣܒܒ ܕܝܢ؟ ܕܘܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܚܕ ܐܬܚ ܟܪܝܘܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܬܢ ܩܡ ܟܠ ܡܢܕܝ ܬܣܡܐ ܕܫܪܪܐ ܡܬܝܡܘܢ ܝܠܗ. ܚܙܝܬܘܢ ܦܠܫ̈ܐ ܓܗ ܕܝܢܐ ܒܪܫܚܐ ܥܠ ܬܣܡܐ ܟܠܗ ܩܘܪ̈ܡܬܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܝܗܒܝ ܐܣܝܪ̈ܐ ܝܚܠܢܝ. ܐܝܬܐ ܗܕܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܬܣܡܐ ܕܝܘܟܘܢ ܗܘܝܐ ܫܪܪܐ. ܫܪܪܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܘܚܒ̈ܝ؟ ܫܪܪܐ، ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܐܘܢ ܕܐܬܐ ܠܗ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܝܗܒܠܢ ܣܗܕܘܬܐ ܥܠ ܣܪܣܬܘܬܐ ܘܥܠ ܫܪܪܐ. ܨܠܘܝܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕܫ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܐܬܝܐ ܒܬܪ ܡܫܝܚܐ، ܐܢܝ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܦܪܦܘܠܐ ܝܠܗ ܒܐܠܗܐ ܒܐܡܪܐ ܩܕܫ ܠܗܘܢ. ܘܗܡ ܒܐܡܪܐ ܩܕܫ ܠܗܘܢ ܒܫܪܪܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܕܐܟܝ ܦܝܫܚ ܡܩܘܕܫ̈ܐ؟ ܒܫܪܪܐ ܘܒܕܘܙܘܬܐ. ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܗܡܙܡܢܘܟ ܝܢܐ ܕܘܙܘܬܐ. So ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܡܪܝܐ ܟܡܐ ܕܝܕܥܚ ܠܗܘܢ ܗܘܚ ܥܡܘܩܐ ܒܝܗ، ܐܢܝ ܒܩܕܫܝ ܠܢ. ܕܐܟܝ ܗܘܚ ܩܘܕܫ̈ܐ؟ ܐܝܓܗ ܕܘܓܠܐ ܐܝܬܢ ܓܘ ܚܝܘܬܢ، ܐܝܬܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܕܥܚ ܠܗܘܢ ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܕܘܙ. ܡܘܠܦܢ̈ܐ ܝܢܐ ܒܠܟܢ ܓܘ ܡܕܪܣܐ، ܐܒܗ̈ܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ، ܠܝܦܚ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܘܥܒܕܚ، ܐܝܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܕ ܠܐ ܝܢܐ ܒܢܝܐ ܥܠ ܫܪܪܐ. ܕܐܟܝ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܫܩܠܚ ܠܗܘܢ ܘܡܬܚ ܒܫܘܦܐ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܕܘܙ ܘܫܪܝܪܐ ܒܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܚ ܝܕܥܚ ܓܘ ܚܝܘܬܢ، ܓܘ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܐܝܬܢ. So ܫܩܠܬܐ ܕܕܘܓܠܐ ܡܢ ܚܝܘܬܢ، ܡܬܝܬܐ ܕܫܪܪܐ، ܐܝܢܐ ܝܠܗ ܩܕܫܬܐ. ܝܘܡ ܩܐ ܝܘܡ ܐܝܓܗ ܕܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܟܠܗ ܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܝܠܗ ܒܢܝܐ ܥܠ ܕܘܙܘܬܐ، ܒܢܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܣܛܢܐ ܡܘܦܪܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܘܡܝܬܘܝܐ ܝܘܚ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܠܗܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܗܘ ܡܢܕܝ ܘܡܬܘܝܐ ܝܘܚ، ܗܝܓܗ ܗܘܝܚ ܫܪܝܪܐ. ܗܝ ܫܪܪܐ ܩܕܘܫܐ ܝܠܗ. So ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܬܣܡܐ ܕܫܪܪܐ. ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ، ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܐܝܟ ܕrighteousness، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܫܪܝܢܐ ܕܙܕܝܩܘܬܐ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ. ܙܕܝܩܘܬܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܘܚܒ̈ܝ؟ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܗܘܝܐ ܨܦܝܬܐ، pure، ܩܡ ܐܠܗܐ. ܚܕܐ ܚܝܘܬܐ ܠܝܬܢ ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ ܛܘܫܝܬܐ ܓܘܗ. ܠܐ ܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܗܝܟ ܚܛܝܬܐ ܠܐ ܗܘܝܠܢ، ܣܒܒ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܐܘܦ ܕܘܓܠܐ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ، ܐܘܦ ܓܢܒܬܐ ܕܚܕ ܡܢܕܝ ܙܥܘܪܐ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ. ܚܕ ܚܕ ܓܗܐ ܐܢܫ̈ܐ ܥܒܕܐ ܝܢܐ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܠܐ ܒܛܝܬܐ ܝܢ ܒܛܝܬܐ، ܐܝܢܐ righteousness، ܙܕܝܩܘܬܐ، ܝܠܗ ܗܝܓܗ ܕܚܛܝܬܐ ܠܐ ܚܝܚ ܓܘܗ ܘܛܫܚ ܠܗ، ܠܐ ܡܝܬܚ ܠܗ ܩܡ ܦܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܝܓܗ ܒܚܝܚ ܓܘ ܚܛܝܬܐ. ܐܝ ܫܚܬܐ ܕܗܘܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܨܦܝܐ ܓܘܢ، ܠܒܢ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܨܦܝܐ ܩܡ ܐܠܗܐ، ܣܒܒ ܐܝܬ ܓܘܗ ܚܕܐ ܫܚܬܐ. ܐܝܟܐ ܝܗܒܠܐ ܝܠܗ ܗܝ ܕܘܟܬܐ ܫܚܬܢܬܐ ܓܘ ܠܒܢ، ܕܝܘܚ ܛܘܫܝܐ ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ، ܠܐ ܚܡܘܝܐ ܩܡ ܦܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܬܡܐ ܝܠܗ ܐܩܠܐ ܕܣܛܢܐ ܥܒܪܐ ܝܠܗ، ܙܒܛܘܢܐ ܝܠܗ ܩܐ ܠܒܢ. ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܡܢ ܬܡܐ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܙܒܛܘܢܐ ܟܠܗ ܚܝܘܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܐܢ ܒܥܝܚ ܦܠܫܚ ܡܢ ܣܛܢܐ، ܨܦܝܬܐ ܕܠܒܐ ܘܕܟܝܬܐ ܕܠܒܐ ܒܡܘܬܐ ܒܚܛܝܬܐ، ܠܐ ܫܒܩܚ ܚܛܝܬܐ ܛܘܫܝܬܐ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܒܥܝܐ ܠܢ ܝܕܥ ܒܘܬ ܕܝܢ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܒܥܐ ܛܫܚ ܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ. ܡܝܬܚ ܠܗ ܓܘ ܚܙܘܪܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܙܒܘܢܘܬܢ ܒܠܟܢ ܐܝ ܚܛܝܬܐ ܥܒܕܚ، ܡܝܬܚ ܠܗ ܓܘ ܚܙܘܪܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܚܝܐ ܝܠܗ، ܦܓܪܢ ܫܩܝܠܗ ܝܠܗ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܡܘ ܝܢܐ ܙܒܘܢܘܝܘܬܢ، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܢ temptation، ܐܢ ܓܘܪܒܐ ܕܚܒܪܐ ܓܘܗ. So، ܠܐ ܫܒܩܚ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ ܫܚܬܢܐ ܠܗ ܠܒܢ ܩܕ ܝܗܒܚ ܐܘܪܚܐ ܩܐ ܣܛܢܐ، stronghold، ܫܪܝ ܬܡܐ ܡܬܘܝܐ ܐܝܕܗ، ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܥܒܪܐ ܓܘ ܟܠܗ ܚܝܘܬܢ ܡܚܪܘܒܐ. So، ܙܕܝܩܘܬܐ ܐܝܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܐܝ breast ܕܝܠܗ ܐܝ ܡܬܝܠܗ ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܥܠ ܨܕܪܝܗܝ، ܐܕܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ bulletproof ܩܕ ܗܘܝܐ ܝܠܗ، ܗܕܟ ܗܘܝܐ ܙܕܝܩܘܬܐ. ܣܒܒ ܟܠܗ ܨܦܝܘܬܐ ܝܠܗ، ܠܝܬ ܫܘܦܐ ܩܐ ܣܛܢܐ ܩܕ ܐܬܝ ܥܒܪ ܓܘܗ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܬܪܝ ܐܣܒܒ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܐܡܪܐ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ، ܚܙܚ ܩܕ ܗܪ ܒܓܪܓܐ ܒܐܡܪܐ ܐܩܠܬܘܟܘܢ ܗܘܝ ܚܠܝܨܐ ܗܕܟܐ ܕܡܨܝܬܘܢ ܡܟܪܙܝܬܘܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܫܠܡܐ. ܐܝܟܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܟܪܙܐ، ܡܘܕܝ ܗܘܝ ܬܡܐ؟ ܣܛܢܐ ܟܐ ܡܬܝ ܕܪܩܘܒܠܘܬܐ، ܣܛܢܐ ܟܐ ܡܬܝ ܒܥܝ ܡܩܫ ܠܗ ܠܒܐ ܕܐܢܫܐ. ܚܙܚ ܐܢ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܒܥܝܚ ܫܪܚ، ܐܡܪܚ ܚܕ parish، ܒܥܝܚ ܫܪܚ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܩܕ ܫܪܚ ܡܫܚܘܕܐ ܩܐ ܐܢܫܐ، ܚܕ Bible study ܝܠܗ، ܝܢ ܐܡܪܚ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ، ܣܛܢܐ ܟܐ ܫܪܝ ܡܬܘܝܐ ܬܪܩܠܝܬ̈ܐ، ܟܐ ܫܪܝ ܡܩܘܫ، ܩܡܘ ܐܢܐ ܬܪܩܠܝܬ̈ܐ، ܐܡܪܚ stumbling blocks ܟܐ ܡܬܝ ܓܘ ܐܘܪܚܢ، ܟܐܦ̈ܐ ܟܐ ܡܬܝ ܓܘ ܐܘܪܚܢ ܩܕ ܬܪܩܠܚ ܒܝܗ ܩܕ ܗܘܚ discouraged، ܩܕ ܠܒܢ ܡܩܫܚ ܠܗ، ܠܐ ܐܙܠܚ ܫܘܠܐ ܕܐܠܗܐ ܬܡܡܚ ܠܗ. ܩܐ ܗܕܟ ܐܚܢܢ ܒܡܘܕܝ ܐܘܪܚܐ ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܐܙܠܚ؟ ܓܪܓ ܕܐܠܗܐ ܗܘܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ، ܗܘܚ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܐܠܗܐ. ܝܕܥܝܬܘܢ ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܦܬܐ، ܚܕ ܐܝܠܢܐ ܕܓܦܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ. ܒܐܡܪܐ ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܚ ܐܝܠܢܐ ܕܓܦܬܐ. ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܦܘܢܝ، ܣܘܪܘܢ ܒܝܝ ܘܐܢܐ ܒܬ ܐܣܪܢ ܒܝܘܟܘܢ، ܗܕܟܐ ܒܬ ܝܗܒܝܬܘܢ ܛܥܘܢܬܐ. ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܐܢܐ ܕܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܓܦܬܐ ܕܐܟܝ ܗܘܝܐ. ܐܢ ܚܕܟܡܐ ܦܘܢ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܛܥܘܢܬܐ ܝܗܒܠܗ، ܡܘܕܝ ܥܒܕܝ ܒܝܗ؟ ܩܛܥ ܠܗܘܢ ܘܪܦܐ ܠܗܘܢ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܐܢܝ ܕܠܐ ܝܢܐ ܝܗܒܠܐ ܛܥܘܢܬܐ ܒܬ ܫܩܠܝ ܠܗܘܢ، ܒܬ ܪܦܝ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܚܫܝܚܐ ܩܕ ܗܘܝ ܓܘ ܕܐܝ ܐܝܠܢܬܐ. So ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܡܫܝܚܐ، ܐܚܢܢ ܛܥܘܢܬܐ ܝܗܒܚ. ܐܣܝܪܬܢ ܒܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܗܝ ܚܠܨܬܐ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܚܠܨܝܬܘܢ ܐܩܠܬ̈ܘܟܘܢ ܩܕ ܐܙܠܝܬܘܢ ܡܟܪܙܝܬܘܢ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܗܘ ܦܘܐ ܕܐܣܝܪ ܒܡܫܝܚܐ، ܫܪܝ ܒܘܫ ܓܪܘܘܣܐ، ܒܘܫ ܛܥܘܢܬܐ ܝܗܒܠܗ. ܗܕܟܐ ܗܘܝ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܦܘܐ ܕܠܐ ܝܠܗ، ܝܗܒܝ ܒܪܙܐ، ܕܠܐ ܝܠܗ ܐܣܝܪܐ ܒܡܫܝܚܐ. ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܐܣܝܪܚ ܒܡܫܝܚܐ؟ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܐܬܚ ܠܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܟܡܐ ܕܝܕܥܚ ܡܢܝ ܝܠܗ ܡܪܢ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܒܒܢ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܥܝܐ ܡܢܢ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܡܝܪܐ ܒܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܘܚ ܐܚܢܢ ܒܓܘܓܐ ܓܘܗ. ܗܝܓܗ ܒܬ ܝܕܥܚ ܕܐܟܝ ܐܣܝܪܚ ܒܐܠܗܐ ܩܕ ܡܨܚ ܝܗܒܚ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ. ܠܐ ܗܘܚ ܡܐܟ ܕܐܢܝ ܦܘܢ̈ܐ ܒܪ̈ܝܙܐ ܩܕ ܦܝܫܝ ܫܩܝܠܐ ܘܗܝܟ ܦܝܕܐ ܠܝܬ ܠܗܘܢ، ܦܝܫܝ ܡܘܬܒܐ ܘܕܐ. So ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܥܠ ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܫܩܘܠܘܢ ܡܛܠܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ. ܗܝܡܢܘܬܐ ܝܠܗ ܡܛܠܐ ܕܝܢ. ܡܛܠܐ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܩܕ ܣܝܦܐ ܘܡܛܠܐ، ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܡܛܠܐ ܩܕ ܒEnglish ܩܕ ܡܛܠܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ، Shield ܩܕ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܐܝܬ ܒܕܒܩܘܗ ܝܢܐ ܓܠܘܠܬܐ ܩܕ ܡܘ ܓܝܪܐ ܠܐ ܩܝܬܝ ܒܚܕ. So ܐܝܐ ܒܐܡܪܐ ܐܝܢ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܕܡܝܬܐ، ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܩܕ ܕܐܟܝ ܐܝܕܘܗ ܩܝܠܐ ܡܐܟ ܦܪܙܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܝ ܓܝܪ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܐܬܝܐ ܠܐ ܩܝܬܝ ܒܐܢܫ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܝܢ ܗܝܡܢܘܬܘܟܘܢ ܗܘܝܐ ܗܕܟ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܐܟܝ ܗܘܝܐ ܗܕܟ؟ ܣܒܒ ܗܝܡܢܘܬܐ ܐܘ ܕܐܝܬܠܗ ܠܐ ܗܘܝܠܗ ܡܘܕܝ؟ ܫܟܘܬܐ. ܫܟܘܬܐ ܝܡܘܪܐ ܓܘ ܠܒܐ ܕܐܢܫܐ ܐܘܪܚܐ ܩܐ ܣܛܢܐ ܝܗܒܐ. ܣܛܢܐ ܓܪܒ ܥܒܪ ܐܝܟ ܥܘܠܕܝ ܠܗ ܩܐ ܐܕܡ ܘܚܘܐ، ܩܐ ܚܘܐ، ܡܘܥܒܪܗ ܫܟܘܬܐ ܓܘ ܠܒܗ ܒܘܬ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܐܠܗܐ ܡܝ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܐܢ ܗܝܡܢܘܬܢ ܗܘܝܐ ܩܘܝܬܐ، ܝܕܥܚ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ، ܗܕܟܐ ܩܘܝܬܐ ܒܗܘܝܐ ܩܕ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܫܟܘܬܐ ܠܐ ܥܒܪܐ ܓܘ ܠܒܢ، ܩܕ ܗܝܡܢܘܬܢ ܒܨܪܐ. ܐܝܓܗ ܕܫܟܘܬܐ ܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܠܒܢ، ܐܝܓܗ ܒܬ ܛܒܥܝܚ ܐܝܟ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܒܓܘܓܐ ܠܡܝ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܫܟܘܬܐ ܥܒܪܗ ܐܝܓܗ ܕܣܛܝܠܗ ܚܙܐ ܠܗ ܠܦ̈ܐ، ܛܒܝܠܗ ܚܘܬ ܡܝ̈ܐ. ܗܕܟ ܝܘܚ ܗܘܝܐ. ܩܕ ܠܐ ܡܩܪܡܚ، ܫܒܩܚ ܐܗܐ ܡܛܠܐ ܕܝܢ ܗܘܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܐܠܗܐ ܘܗܘܝܐ ܚܝܠܢܬܐ. ܩܕ ܐܝܢ ܡܐܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܬ ܟܠܝܐ ܟܠܗ ܓܝܪ̈ܐ ܕܣܛܢܐ ܕܝܠܗ ܡܚܝܐ. ܐܢ ܗܝܡܢܘܬܢ ܩܘܝܬܐ ܗܘܝܐ ܒܐܠܗܐ، ܒܬ ܟܠܚ ܩܡ ܕܐܢܝ. ܒܐܡܪܐ ܠܒܘܫܘܢ ܣܢܘܪܬܐ ܕܦܘܪܩܢܐ. ܣܢܘܪܬܐ ܐܚܪܢܐ، ܗܝ ܟܘܣܝܬܐ ܝܗܘܐ ܕܦܪܙܠܐ، ܡܬܝ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܪܝܫܗ ܚܡܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܣܒܒ ܪܝܫܐ ܡܘܚܐ ܝܠܗ، so ܡܬܝ ܗܘܐ ܗܝ ܕܦܪܙܠܐ ܠܪܝܫܐ ܩܕ ܠܐ ܥܓܙ ܡܘܚܐ. ܣܢܘܪܬܐ ܟܘܣܝܬܐ ܕܦܘܪܩܢܐ. ܕܐܟܝ ܡܨܝ ܗܘܝ ܠܢ ܦܘܪܩܢܐ؟ ܪܒܐ ܗܣܢܝ. ܗܡܢܘܢ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܘܡܥܡܕܘܢ ܒܝܗ. ܠܐ ܡܨܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܟܠܐ ܩܡ ܣܛܢܐ ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܥܡܝܕܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ، ܗܡܘܢܐ ܩܕ ܐܠܗܐ ܫܘܕܪܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܗ ܩܕ ܦܪܩ ܠܢ، ܩܕ ܗܘ ܝܠܗ ܦܪܘܩܢ ܐܚܟܝ ܘܩܒܠ ܠܗ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܓܘ ܚܝܘܬܗ. ܗܘ ܝܠܗ ܡܓܕ ܐܝܬܠܗ ܦܘܪܩܢܐ. So ܗܘ ܕܐܝܬܠܗ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ، ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܪܘܚܐ ܕܐܢ ܡܘܬܒ ܓܘܘܟܘܢ ܒܘܫ ܚܝܠܢܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܗܘ ܪܘܚܐ ܕܐܝܬܢ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܓܘ ܐܘܐ. ܡܘܕܝ ܪܘܚܐ ܐܝܬܢ ܓܘ ܕܘܢܝܐ؟ ܝܠܗ ܪ̈ܘܚܬܐ ܘܚܝܠܘ̈ܬܐ ܕܒܝܫܐ ܩܕ ܝܢܐ ܦܠܫܐ ܡܢܢ. ܐܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܪܘܚܐ ܕܐܢ ܡܘܬܒ ܓܘܘܟܘܢ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܝܠܗ. So ܫܩܠܚ ܠܒܐ ܘܣܢܘܪܬܐ ܕܝܢ ܩܕ ܚܡܝܬܢ ܕܐܟܝ ܕܚܡܝܐ ܟܘܣܝܬܐ ܩܐ ܕܗܘ ܡܘܚܐ ܦܪܙܠܐ، ܗܕܟ ܒܬ ܗܘܝ ܦܘܪܩܢܐ ܘܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܐܝܓܗ ܕܗܘܝ ܥܡܢ. ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܗܘ ܚܝܠܐ ܕܐܚܢܢ ܟܠܚ ܩܡ ܟܠܗ ܐܢܐ ܦܠܫܐ ܘܐܣܒܒ̈ܐ ܕܣܛܢܐ ܕܝܠܗ ܡܦܠܘܚܐ. ܣܝܦܐ ܕܪܘܚܐ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ. ܚܕ ܣܝܦܐ ܗܠܒܬ ܠܐ ܝܠܗ ܣܝܦܐ ܕܚܡܪܐ ܘܦܪܙܠܐ، ܐܝܢܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܡܕܡܘܝܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܣܝܦܐ ܡܘܕܝ؟ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܩܡܘ ܡܕܡܘܝܐ ܝܠܗ ܠܣܝܦܐ؟ ܗܠܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܘܕܡܝܬܐ ܠܣܝܦܐ ܬܪܝ ܪ̈ܝܫܢܐ ܕܐܝܬܠܗ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܝܥܒܪܐ ܒܐܡܪܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܓܘ، ܝܥܒܪܐ ܓܘ ܓܢܐ، ܝܦܪܫܐ ܒܝܠ ܓܢܐ ܘܪܘܚܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ ܣܝܦܐ ܕܐܠܗܐ ܩܕ ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܪ̈ܝܫܢܐ. ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܝܥܒܪܐ ܝܩܝܬܐ ܒܠܒܐ ܕܐܢܫܐ. ܣܒܒ ܪܘܚܐ ܕܐܢܫܐ ܐܝܓܗ ܕܫܡܥ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܓܕ ܫܘܗܪܐ ܡܘܬܒܐ ܠܬܚܬ ܘܡܓܕ ܡܢ ܟܠܗ ܕܠܒܐ ܛܥܘܝܐ ܝܢܐ ܒܬܪ ܐܠܗܐ، ܒܚܕ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܡܢܝ ܕܐܡܪ ܠܗ ܩܬܗ، ܗܝ ܗܡܙܡܢ ܒܬ ܩܝܬܐ ܓܘ ܠܒܗ، ܡܐܟ ܣܝܦܐ ܥܒܪܐ، ܡܛܝܐ ܥܠ ܪܘܚܐ، ܝܡܪܥܫܐ ܠܗ ܪܘܚܐ ܐܘܦ ܓܢܐ ܩܕ ܐܬܝ ܘܩܪܒܢܝ ܟܣ ܡܫܝܚܐ ܘܡܥܡܕܝ ܘܫܩܠܝ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܘܩܒܠܝ ܠܗ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ. So ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܢܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܢܐ ܐܣܒܒ ܝܗܒܠܗ ܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܟܠܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܠܫܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܘܬܫܐ ܥܡ ܣܛܢܐ ܘܚܝܠܘ̈ܬܗ. ܐܝܢܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܕܒܬܪ ܕܐܢܐ ܟܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܥܒܝܕܐ ܠܢ ܬܣܡܐ ܕܫܪܪܐ، ܡܘܬܒܐ ܠܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܘܡܛܠܢ ܘܟܘܣܝܬܢ ܣܢܘܪܬܐ ܕܦܘܪܩܢܐ ܘܣܝܦܢܕܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܒܬܪ ܕܐܢܐ ܟܠܗ ܠܒܝܫܘ̈ܬܘܟܘܢ ܚܘܫܘܢ ܦܠܘܫܘܢ ܒܝܗ. ܠܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܙܚ ܓܪܓܐ 18 ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܛܠܝܒܬܐ ܡܢܢ. ܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܢܢ ܗܘܚ ܐܚܟܝ ܟܠܝܐ ܘܒܣܦܪܐ ܣܛܢܐ ܐܚܟܝ ܡܚܝ ܥܠܢ. ܠܐ، ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܗܘܚ ܦܠܫܐ، ܒܪܫܚܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܠܫܐ، ܐܚܟܝ ܕܐܟܝ ܐܙܠܚ ܘܦܠܫܚ ܡܢ ܣܛܢܐ. ܓܪܓܐ 18، ܫܡܥܡܘܢ ܝܠܗ ܡܘܚܒ̈ܝ ܘܕܝܡܘܢ ܦܠܫܢ ܒܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܨܠܝܡܘܢ ܒܪܘܚܐ ܒܟܠ ܙܒܢܐ، ܒܟܠܗ ܨܠܘ̈ܬܐ ܘܦܪܦܠܝ̈ܬܐ، ܗܕܟܐ ܗܘܝܬܘܢ ܒܥܒܕܐ، ܟܠ ܚܡܠܬܐ ܗܘܝܬܘܢ ܪܥܝܫܐ ܘܦܪܦܘܠܐ ܒܘܬ ܟܠܗ ܩܕܝܫ̈ܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܦܠܫܢ ܗܡ ܡܘܚܒ̈ܝ؟ ܦܠܫܢ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘܓܬܢ ܒܩܠܢ ܘܐܢܐ ܐܣܒܒ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܠܒܪ̈ܟܟܢ ܗܘܚ ܨܠܘܝܐ. ܒܨܠܘܬܢ ܐܚܢܢ ܦܠܫܚ. ܐܝܓܗ ܕܨܠܘܝܐ ܝܘܚ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܐܣܒܒ ܒܘܫ ܚܝܠܢܐ ܩܕ ܒܪܫܚܚ، ܦܠܫܚ ܐܚܢܢ ܡܢ ܣܛܢܐ. ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܪܒܐ ܡܣܠܐ ܐܝܬܢ، ܒܣ ܡܢ ܣܒܒ ܕܥܕܢܐ ܥܝܩܬܐ ܝܠܗ، ܟܪܝܘܬܐ ܐܢ ܐܬܚ ܚܙܚ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕExodus، ܩܕ ܝܠܗ ܡܦܩܢܐ. ܟܬܒܐ ܕExodus ܗܘ ܟܬܒܐ ܕܬܪܝ ܩܕ ܝܠܗ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ17، ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܣܘܕܢܐ، ܚܕ ܩܨܬ ܪܒܐ ܣܘܕܢܬܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ، ܩܕ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܦܐܫ ܫܘܪܪܐ ܩܬܢ ܩܕ ܦܠܫܢ ܡܢ ܣܛܢܐ ܝܠܗ ܒܨܠܘܬܐ. ܗܠܒܬ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܒܬܪ ܕܝܠܗ ܦܠܘܛܐ ܡܘܫܐ ܡܢ ܡܨܪܝܢ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܘ ܒܪܝܐ، ܩܕܡ ܡܛܝ ܐܠܗܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܐܬܝ ܥܒܪܝ ܐܝܟܐ؟ ܓܘ ܝܣܪܝܠ، ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ، ܠܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܓܘ ܐܘܪܚܐ ܦܠܫܐ ܝܠܗ ܡܢܝܗܝ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܟܠܝܐ ܕܪܩܘܒܠܗ ܩܕ ܦܠܫ ܡܢܝܗܝ؟ ܚܕ ܡܠܟܐ ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܝܠܗ ܥܡܠܝܩ، ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ ܥܡܠܝܩܝܐ. ܥܡܠܝܩ ܝܠܗ ܒܛܘܦܣܐ ܕܗܘ ܒܝܫܐ، ܗܘ ܣܛܢܐ ܕܝܠܗ ܟܠܝܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܡܘܕܝ ܟܠ ܒܪܢܫܐ ܒܥܝ ܥܒܕ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܡܘܬܒܐ ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܕ ܥܒܕ، ܩܕ ܬܡܡ. ܗܘ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܠܗܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܡܢܢ، ܗܡܫܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܣܛܢܐ ܡܟܠܘܝܐ ܝܠܗ ܬܪܩܠܝܬ̈ܐ ܘܦܠܫܐ ܡܢܢ ܩܕ ܠܐ ܬܡܡܚ ܠܗ ܗܘ ܫܘܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ. ܩܐ ܗܕܟ ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܨܬ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܦܠܫܐ ܝܢܐ ܡܢ ܥܡܠܝܩܝ̈ܐ، ܡܢ ܥܡܠܝܩ̈ܐ. ܐܢܐ ܥܡܠܝܩ̈ܐ ܝܢܐ ܒܛܘܦܣܐ ܕܣܛܢܐ، ܣܒܒ ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܢܘܓܐ ܕܥܝܣܐ، ܩܕ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܡܢ descendant ܕܥܝܣܐ، ܘܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܐܠܗܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܒܥܐ ܠܝ ܩܐ ܝܥܩܘܒ ܐܝܢܐ ܣܢܝ ܠܝ ܩܐ ܥܝܣܐ. ܩܡܘ؟ ܥܝܣܐ ܗܡܫܐ ܬܚܡܢ ܗܘܐ ܒܘܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܪܥܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܪܘܚܢܝܐ. ܘܩܐ ܒܘܬ ܟܣܗ ܙܘܒܢܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ، ܒܘܪܟܬܐ ܕܒܪܘܢܐ ܒܘܟܪܐ، ܗܝ ܒܘܟܪܘܬܗ ܩܡ ܙܒܢܗ ܩܐ ܒܘܬ ܟܣܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܐܠܗܐ ܠܐ ܡܘܚܒ ܠܗ ܩܐ ܥܝܣܐ. ܘܒܐܡܪܐ ܗܡܫܐ ܒܟܢܝ ܕܪܩܘܒܠܗ، ܣܒܒ ܐܘܦ ܐܢܐ ܕܝܢܐ ܥܡܠܝܩܝ̈ܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܣܠܣܠܬ ܕܥܝܣܐ، ܩܕ ܒܟܠܝܐ ܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܫܘܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܠܐ؟ So ܐܝܢܐ ܒܛܘܦܣܐ ܕܣܛܢܐ. ܗܕܝܐ ܦܠܫܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܘܥܡܠܝܩܝ̈ܐ. ܡܘ ܝܠܗ ܝܫܘܥ ܒܪ ܢܘܢ، ܡܘܫܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܬ ܒܬ ܥܒܕܬ ܗܘ ܓܘܪܐ، ܗܘ ܓܘܪܐ ܕܐܗܐ ܐܣܟܪ ܕܝܠܗ ܦܠܫܐ. ܠܐ، ܡܘܬܒ ܠܗ ܚܕ ܐܣܟܪ، ܒܪܫ ܚܕ ܝܠܗ ܦܠܫܐ ܝܫܘܥ ܒܪ ܢܘܢ. ܡܘܫܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܬܗ، ܒܬ ܦܠܫܝܬܘܢ ܐܚܬܘܢ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܬ ܐܣܩܢ ܥܠ ܛܘܪܐ، ܘܒܕܗܘ ܩܝܣܐ ܕܐܝܬܠܝ ܐܢܐ ܒܬ ܗܘܢ ܨܠܘܝܐ ܬܡܐ. ܡܘ ܝܠܗ ܗܘܝܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܨܬ ܗܠܒܬ، ܟܡܐ ܕܝܠܗ ܡܘܫܐ ܡܘܪܡܐ، ܗܘ ܩܨܬ ܗܪ ܗܘ ܩܛܝܐ ܩܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܦܬܚ ܠܗ ܐܘܦ ܝܡܐ ܩܕ ܐܢܝ ܫܘܪܝ ܗܘܘ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܡܢ ܓܘܗ. ܗܪ ܗܘ ܩܛܝܬܐ ܕܐܠܗܐ ܝܗܒܠܗ ܒܕܐܗܐ ܡܘܪܡܘܠܐ ܘܨܠܘܝܐ ܓܘ ܫܡܝܐ ܐܝܕܬܗ، ܟܡܐ ܕܝܠܗ ܨܠܘܝܐ ܒܩܪܡܐ ܗܘܘ ܘܒܓܠܒܐ ܗܘܘ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ. ܒܐܡܪܐ ܗܪ ܫܪܫܘܝܐ ܗܘܐ ܐܝܕܗ ܡܨܠܘܝܐ ܗܘܐ، ܡܩܪܘܡܐ ܗܘܐ ܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܥܡܠܩܝ̈ܐ، ܒܩܪܡܐ ܗܘܐ. ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܥܕܢܐ ܡܘܝܐ ܠܗܘܢ ܟܐܦܐ ܬܚܘܬ ܐܝܕܬܗ، ܐܗܪܘܢ ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܦܪܨܘܦܐ، ܩܕ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܗܝܘܪܐ ܘܡܪܘܡܐ ܐܝܕܗ ܩܕ ܡܪܡ ܠܗ ܩܛܝܬܐ ܩܕ ܐܝܕܗ ܗܘܐ ܓܘ ܫܡܝܐ ܨܠܘܝܐ. ܗܘ ܟܡܐ ܕܝܗܘܐ ܨܠܘܝܐ، ܦܠܫܐ ܒܐܡܪܐ ܒܓܠܒܐ ܗܘܐ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܡܢ ܒܝܫܐ، ܕܪܩܘܒܠ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܠܗܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܘܬܒܠܗ ܐܗܐ ܩܨܬ ܩܬܢ، ܩܕ ܝܕܥܚ ܦܠܫܢ ܕܡܓܕ ܗܘ ܦܠܫܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܗܘ ܦܠܫܐ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܪܘܘܠܐ، ܓܘ ܕܗܝ valley ܩܕ ܝܗܘܐ ܝܫܘܥ ܒܪ ܢܘܢ ܘܥܣܟܪܗ ܡܢ ܥܡܠܩܝ̈ܐ. ܕܡܓܕ ܦܠܫܐ ܐܝܟܐ ܝܗܘܐ؟ ܥܠ ܛܘܪܐ. ܐܝܟܐ ܕܝܗܘܐ ܡܘܫܐ ܨܠܘܝܐ. ܣܒܒ ܒܨܠܘܬܐ ܝܗܘܐ ܐܢܝ ܒܓܠܒܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܦܠܫܢ ܡܓܕ ܒܬܪ ܟܠܗ ܐܢܝ ܐܣܒܒ̈ܐ ܗܘܝ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܦܠܫܢ ܕܘܙ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܕܗܡܫܐ ܗܘܚ ܨܠܘܝܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܒܘܬ ܕܝܢ، ܒܘܬ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܘܬ ܟܠܗ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܒܟܠܗ ܗܡܢܢ̈ܐ ܕܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ. ܡܚܙܘܝܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܩܕ ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܡܘܕܠܐ، ܗܘܚ ܨܠܘܝܐ ܒܟܠܗ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ، ܩܕܝܫ̈ܐ ܩܕ ܐܢܝ ܝܢܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܡܩܘܕܫܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܩܘܒܠܗ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ. ܒܕܐܢܝ ܗܘܚ ܨܠܘܝܐ ܩܕ ܚܝܠܢ ܦܓܪܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܚܝܠܢܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ ܒܝܕܥܝܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܕܟ ܗܘܚ ܒܨܠܘܬܐ. ܚܕ ܦܠܡܐ ܦܠܝܛܐ ܝܗܘܐ ܩܡ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܝܢ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ، ܫܡܗ ܝܗܘܐ War Room. War Room ܝܠܗ ܐܘܬܓܐ ܕܦܠܫܐ. ܫܡܐ ܕܦܠܡܐ ܝܗܘܐ ܐܘܬܓܐ ܕܦܠܫܐ. ܐܗܐ ܐܘܬܓܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܕܡܘܕܝ ܝܗܘܐ؟ ܝܗܘܐ ܕܨܠܘܬܐ. ܗܘ ܕܠܐ ܝܠܗ ܚܙܝܘܗ، ܒܣܡܐ ܠܘܟܘܢ ܚܙܝܬܘܢ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܪܒܐ ܣܘܕܢܐ ܝܠܗ، ܗܪ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܫܪܘܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܢܢ ܦܠܫܢ ܡܓܕ ܡܢ ܣܛܢܐ ܝܠܗ ܐܝܓܗ ܕܥܒܪܚ ܘܨܠܚ ܥܠ ܒܪ̈ܟܟܢ ܟܣ ܐܠܗܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܦܪܨܘܦܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܠܡܐ، ܓܘ ܚܕ ܐܘܬܓܐ closet ܕܝܗ ܥܒܝܕܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܨܠܘܬܐ، ܩܕ ܐܝܐ ܐܘܬܓܐ ܦܠܫܐ ܝܗܘܐ ܩܪܝܬܐ. ܣܒܒ ܟܡܐ ܕܥܒܪܐ ܗܘܐ ܨܠܝܐ ܗܘܐ ܨܠܘܬܐ، ܝܗܘܐ ܦܠܫܐ. ܗܠܒܬ ܕܢܝܐܝܠ ܩܨܬܗ ܠܐ ܐܙܚ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܨܠܘܝܐ ܗܠ ܕܡܠܐܟܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܬܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܪܘܒܢ ܘܐܬܢ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܡܠܐܟ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܪܩܘܒܠܝ ܗܘܘ ܟܠܝܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܥܒܪܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܨܬ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܩܨܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܕܘܥܐ ܝܢܐ ܩܬܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܩܕ ܡܓܕ ܦܠܫܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܓܪܓ ܦܪܡܝܚ ܠܗ ܩܕ ܐܗܐ ܐܕܝܘܡ closing ܩܕ ܐܡܪܚ ܩܐ ܦܪܩܬܐ، ܓܪܓ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܝܕܥܚ. ܒܟܠܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܢܢܩܝ̈ܐ ܝܢܐ ܩܕ ܐܡܪܢ، ܠܐ ܝܗܒܚ ܫܘܦܐ ܒܟܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܫܪܪܐ، ܗܝܡܢܘܬܐ، ܙܕܝܩܘܬܐ، ܠܐ ܝܗܒܚ ܫܘܦܐ ܩܐ ܣܛܢܐ ܩܕ ܗܘܐ ܠܗ ܫܘܦܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ، ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܟܠܦܬܢ ܩܕ ܡܚܪܘܪܐ. ܐܝܢܐ ܦܠܫܢ ܡܓܕ ܡܢ ܣܛܢܐ ܝܠܗ ܥܠ ܒܪ̈ܟܟܢ ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܨܠܘܝܐ. ܠܐ ܫܠܝܬܐ ܗܘܚ ܨܠܘܝܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܣܒܒ ܐܘܐ ܝܠܗ ܗܘ ܐܣܒܒ ܘܗܘ ܚܝܠܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܡܘܦܠܚܐ ܪܒܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ، ܣܒܒ ܪܒܐ ܚܕܟܡܐ ܨܠܐ. ܗܡܫܐ ܣܛܢܐ ܟܐ ܓܪܒ ܩܕ ܫܒܩ ܠܢ ܠܐ ܨܠܚ. ܐܝܡܢ ܕܐܬܝܐ ܥܕܢܐ ܕܨܠܘܬܐ، ܟܐ ܡܝܬܐ ܠܢ ܫܪܫܝܬܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܓܘ ܬܚܡܢܬܢ ܩܕ ܠܐ ܨܠܚ ܨܠܘܬܐ. ܦܪܦܘܠܢ ܒܝܘܟܘܢ ܝܡܬ̈ܐ ܘܐܒܗ̈ܐ، ܡܚܨܘܨ ܩܐ ܟܠܦܬܐ، ܝܘܡܐܝܬ ܒܫܡܢ̈ܐ ܡܬܚܪܝܬܘܢ ܩܐ ܟܠܗ ܝܠܘܟܘܢ، ܢܘܓܘܟܘܢ، ܝܕܥܢ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܣܢܝܩ̈ܐ ܩܐ ܨܠܘܬܐ، ܘܪܐ ܓܘ ܐܚܘܠܬܐ ܚܪܒܬ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ، ܕܘܣܬܐ، ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ، ܓܘ ܫܘܠܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ، ܨܠܚ ܗܡܫܐ ܕܠܐ ܫܠܝܬܐ. ܘܗܘܚ ܒܫܟܪܬܐ ܘܨܠܘܬܐ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܣܒܒ ܗܘ ܡܓܕ ܝܠܗ ܐܘ ܦܠܫܐ، ܘܗܘ ܣܒܒ ܒܘܫ ܚܝܠܢܐ ܕܐܝܬܠܢ ܓܘ ܦܠܫܐ ܥܡ ܣܛܢܐ ܩܕ ܝܠܗ ܐܘ ܦܠܫܐ ܪܘܚܢܝܐ ܕܐܟܝ ܝܘܡܐܝܬ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܘܪܐ ܓܘܗ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܝ ܩܐ ܡܫܡܥܬܘܟܘܢ. ܗܕܝܐ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܒܒܐ ܘܫܦܩܬ ܕܒܪܘܢܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܗܘܝܐ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܗܠ ܬܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ ܚܕ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܡܪܘܟܘܢ ܝܗܒܐ ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ. ܡܪܝ ܕܝܘܡܪܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܘܫܠܝ̈ܚܐ، ܓܘ ܟܪܡܐ ܕܡܪܝܡ ܫܘܪܝܐ ܦܠܝܚܐ، ܚܘܕܪܐ ܘܨܠܘܬܐ ܡܒܘܣܡܢܐ ܫܝܚܐ، ܝܘܬܪܢܐ ܕܪܘܚܐ ܚܝܘܬܐ ܕܒܝܚܐ، ܙܒܢܐ ܥܬܝܩܐ ܬܐ ܗܘܐ ܙܪܝܬܐ ܠܗܝܒܝ ܒܟܠܗ ܐܘܪ̈ܚܬܐ. ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܝܡܐ ܕܥܕܬܐ، ܒܪܝܣܢܐ ܦܘܐ ܒܪܒܐ ܦܢܝܬܐ. ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܝܡܐ ܕܥܕܬܐ، ܒܪܝܣܢܐ ܦܘܐ ܒܪܒܐ ܦܢܝܬܐ. ܥܕܬܐ ܕܡܕܪܫܬܐ ܕܐܘܡܬܐ ܘܠܫܢܐ، ܫܡܗ ܓܘ ܬܐܪܝܟ ܓܒܝܠܐ ܒܢܣܝܢܐ، ܡܪܝܡ ܓܘ ܒܝܗܒܠܗ ܟܠ ܙܒܢܐ ܘܥܕܢܐ، ܠܟܐܦܐ ܕܩܘܪܢܝܬܐ ܕܚܘܒܐ ܘܦܘܠܚܢܐ، ܝܘܠܦܢܐ ܕܛܒܐ ܡܛܝܐ ܠܡܪܕܘܬܐ، ܫܩܝܠܗ ܦܘܪܩܢܐ ܒܡܥܡܘܕܝܬܐ، ܝܘܒܠܗ ܡܠܝܐ ܒܗܝܒܝ ܕܚܝܘܬܐ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܘܪܕܐ ܕܥܕܬܐ، ܚܝܐ ܡܣܘܬܐ ܥܒܪܬܐ ܒܬܫܥܝܬܐ، ܓܘ ܟܠ ܚܕ ܠܒܐ ܚܘܒܐ ܝܠܗ ܙܪܝܥܬܐ. ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܗܪܐ ܕܡܪܕܘܬܐ، ܛܥܘܢܝܬܐ ܠܚܝ̈ܐ ܒܫܪܝܪܘܬܐ. ܐܘ ܢܘܪܐ ܕܐܕܝܘܡ ܠܒܝܚ ܠܗ ܒܡܕܢܚܐ، ܠܐ ܡܨܐ ܕܦܢܐ ܠܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܦܢ ܬܠܝܚܐ ܝܠܗ ܒܢܝܢܐ ܕܟܐܦ̈ܐ، ܨܠܝܒܢ ܓܢܒܪܐ ܡܝܠܬܐ ܝܠܗ ܣܝܦܐ، ܐܓܪܬܐ ܕܒܝܚܬܐ ܩܐ ܒܪܢܫܘܬܐ، ܫܝܚܬܐ ܒܫܡܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܘܬܐ، ܐܓܪܬܐ ܕܒܝܚܬܐ ܩܐ ܒܪܢܫܘܬܐ، ܒܪܢܫܘܬܐ. ܐܠܗܐ، ܐܠܗܐ، ܐܠܗܐ ܢܛܪܝܬܝ، ܢܛܪܝܬܝ، ܢܛܪ ܐܘܡܬܝ، ܩܐ ܚܘܝܕܐ ܕܬܝܒܘܬܝ. ܚܝܐ ܐܬܘܪ، ܚܝܐ ܐܬܘܪ، ܚܝܐ ܫܡܫܐ ܕܡܪܕܘܬܝ، ܚܝܐ ܐܝܬܝ، ܚܝܐ ܐܘܡܬܝ، ܩܐ ܐܝܩܪܐ ܕܐܝܬܘܬܝ. ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܘܪܚܐ ܕܫܠܡܐ، ܕܡܡܛܝܐ ܙܪܥܐ ܠܐܬܪܐ ܕܫܠܡܐ. ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܘܪܚܐ ܕܫܠܡܐ. ܚܝܐ ܐܝܬܝ، ܚܝܐ ܐܘܡܬܝ، ܗܠ